Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. 96 настадан Хальмг Таңһчин күндтә иргн, Төрскән харсгч Алдр дәәнд орлцач Георгий Алексеевич Климович сәәһән хәәв. Таңһчин Толһач Бату Хасиков элгн-саднднь һундл төрҗ, зовлңгинь хувалцв. Георгий Алексеевичиг сәәнәр таньдг биләв. Насн-җирһлән төрскндән нерәдсн, әмтнд дуран өгсн күүнлә таньлдснднь нанд ик бахмҗ болв. Төрскән харсгч Алдр дән эклхд Георгий Алексеевич 14-тә билә. Энүнлә насарн цацу бичкдүдлә хамдан кеер, теегт болн дархнд көдлҗ йовсмн. 1944-гч җилд эн советск әәрмин зергләнд орад, Моздокт церглв. Иранд интернациональн даалһвр күцәв. Хөөннь эн Севастопольд теңгсин йовһн цергт церглв. Әрәсән олн келн улс эндр өдр күртл үннд болн бийән төрскндән нерәдлһнд итклтә үлдв. Зөрмг моряк Георгий Алексеевичин үнн керг цуг фронтд зөрлт болһнд эндрк цергчнрин болн харсачнрин кергт хантрата. Мобилизацд туссн нег һазра улст дәкәд нег илгәц күргҗ өггдв. Волгоградск областьд цергә белдвр кеҗәх мана нег һазра улст Троицк селәнә муниципальн бүрдәцин толһач Санал Бүрчиев болн района депутатнрин хургин депутат Роман Шкилев терүг күргв. Эдн хот-хол, хувц-хунр, нань чигн кегдл болн сурһульчнр бичсн бичгүд авч ирв. Илгәц болһниг әмтн килмҗән болн цаһан седклән нерәдҗ цуглулв. Бүрчиевин келсәр, мана нег һазра улс эдн ирснд болн гертәсн илгәц авч ирснд байрлв. Бүлән бичгүд бичсн сурһульчнрт цергчнр ик халун менд илгәҗ, ханлтан өргв. Мана цергчнр эрк биш диилвр бәрҗ хәрх ирх гиҗ бичкдүд бичгтән бичв. Кемр цергчнр эс гиҗ эднә элгн-садн мобилизацд туссн улст социальн дөң күрглһнә туст кемтг учрсн болхла, эдн шаңһа туслмҗин порталд бичҗ чадҗана. Терүнә төлә порталд хәрү залһлда бәрлһнә шишлң карц бәәнә. Федеральн эс гиҗ региональн демин, мөңгнә, льготмудын тускар эрлһән орулҗ болхмн. Мобилизацд туссн, эврә сән дурар болн бооца батлад шишлң цергә керг-үүлдврт орлцсн улс болн теднә элгн-садн эрлһән орулҗ чадҗана. Шаңһа туслмҗин порталд эрлһ орулхин төлә эврәннь онц кабинетд төриг бичх кергтә. Ямаран регионд цергчиг мобилизацд авсна тускар заах кергтә. Ямаран төр учрсиг зааһад эрлһән орулҗ болҗана. Минцифр заасн төр хаһлх ведомствд терүг йовулхмн. Тенд 7 хонгин туршарт шиидвр авх зөвтә. Волгоградск областьд цергә белдвр кеҗәх Яшалтан районас мобилизацд туссн багин гешүдт цергә техникин төлә шишлң автошин хулдҗ авгдв. Яшалтан РМО-н администрац мобилизован багла хамдан селәдин муниципальн бүрдәцин толһачнрт болн демән күргсн цуг улст ик ханлтан өргҗәнә. Әрәсән 11 аэропортын нислһнә туст хаслһна диг-даран ноябрь сарин 27 күртл утдулгдв. Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын аэропортмуд хаслһна диг-даран батлгдв. Әрәсән авиакомпаньст талдан маршрутар әмтиг зөөхин туст селвг өггдв. Тиигәд Сочи, Аһш, Минеральные Воды, Сарпуль болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ болҗана. Әрәсән талдан аэропортмуд урдк кевәрн үүлдҗәнә. Хальмг Таңһчд сүл хонгт 11 күн коронавирусн гем илдкгдсн бәәнә, 14 күн эдгв, дәкәд 11 күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандеми эклснәс авн мана таңһчд эн хальдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Хальмг Таңһчд әмтиг көдлмшәр тетклһнә церглтин дөңгәр 3000 һар күн көдлмшәр теткгдв. Өдгә цагт «Көдлмш Әрәсәд» гидг порталд 324 бүрдәц күсдундур көдлмшч орм бәәхин тускар медүлв. Хулдач, замч, бичкдүдин садын сурһмҗлач, манач, җолач, котельня оператор, эмч, багш, селәнә эдл-ахун көдләч, тосхлтын эрдмин көдләчнр керглгдҗәнә. Хамгин олар эрүл-менд харлһна, сурһуль-эрдмин, хулд-гүүлгәнә, шаңһа залврин болн цергә әәмшг уга бәәдл тетклһнә халхд көдләчнр кергтә болҗана. Цус гүүлгдг таңһчин цутхлң райодт шишлң керг-үүлдвр бүрдәҗәнә. Тегәд ноябрь сарин 21-д болн 22-т цус гүүлглһнә мобильн станц Яшкульд, 23-д болн 24-д Городовиковскд, ноябрин 25-д Приютнд үүлдхмн. Цус авдг пункт өрүн 8 часас авн 13 час күртл көдлхмн. Цус гүүлгдг цутхлңд темдглсәр, 18-ас ах, чиңнүрәрн баһ гисн 50 кил татдг болн хальдврта гем уга улс цусан өгч чадҗана. Цусан өгсн улсиг цәәһәр болн балтаһар тоохмн. Хот-хоолд мөңг өгхмн, көдлмшәсн 2 хонгт сулдхҗах иткл цаас өгхмн. Одахн саглулһна тәрлһ авсн улс цусан өгч чадшго, юңгад гихлә коронавирусн гемәс саглулһна тәрлһ кеснә хөөн 30 өдртән цусан өгч болшго. Городовиковин нертә КалмГУ-д оютнрин нарт-делкән өдриг темдглв. Сарин хонгт болх керг-үүлдврмүдин медлд йилһән сәәнәр сурһулян сурдг оютнрин слёт болв. Тегәд хургин йовудт оютнр болн университетин багшнр өдгә цага оютнрин бәәдл-җирһлин чинртә төрмүдәр өргн күүндвр тогтав. Оютнр темдглсәр, эндр таңһчин һоллгч вузд өөдән чинртә сән сурһуль сурхин төлә цуг таал тогтагдсн бәәнә. Дәкәд университетд номин үүлдвр күцәхин төлә цуг арһ бәәнә. Оютнрин нарт-делкән өдрт нерәдгдсн байр правительствин залд болсна хөөн цааранднь госфилармоньд болв. Пандемияс иштә 2 җилдән эс давулгдсн негдгч курсин оютнрин тоод орулҗ авлһна байр болв. Факультетмүдин болн институтмудин негдгч курсин оютнр дуулдг, биилдг эрдмән үзүлв. Марһана ашар хальмг филологин болн дорд үзгин институтин команд нүүрлгч орм эзлв. Элстд 8-гч, 11-гч классмудин сурһульчнрин төлә «Код будущего» гидг программирования курсмуд өңгәр эклв. Эдн программирования өдгә цага эв-арһ дасхмн. Сурһульчнр эн халхар гүн медрл хоршаҗ авсн деерән ЕГЭ-д болн ОГЭ-д керглгдх мергҗлт хоршахмн. Тер мет эн олимпиадт орлцхин төлә медрл хоршаҗ авхд болн иргчдән эрдм шүүҗ авхд туслхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.